Rupama, Rupama, oi Rupama, girna mo? Girna mo? Oi Rupama, Rupama, oi Rupama. Khai bukha. Ani belai supya khatho, bumi berau srung maki de. Dukhunang babo jaya, khaja babo jaya, da karaba di karaba babo jaya, da bun jayani. Hausang dukhunang karalaba de. Ui, naklai ba. Nadi jaba lei? Naba jaba na? Musaya. Mereka tuh terkalo, keraba na? Namjalai da. Rupa bupa jang. Jolaba, kita thilaba. Hei. Ekdom dukhunang ang la. Hei. Najik rao ha, rao la najik ni blam ha. Uli namjalai ba. Ning karama nang saba. Rupa bupa angkhe. Longphen supari abani jolang laba. Thilang laba. Angbo angkhe nua aram aram dong ba ninggo. Ekdom. Hei. Garam ne la Rupama. Dukhunang mane ya. Kripo sikin ne namjalai la du. Dukhunang la bal khabo. Rupa pala nan joba ya bani. Ekdom phandao khari sungba gili bale pakha gili singlang khang de. Angbo rasrang ba ja namjalai ning phaiba se. An gari kerang ge ang la gari ya se. Don do pare ya. An gari ang ni sau jang kam se hau chep gari an de sakyo sakyo. Yo, jas la thama nang ma. Oboni thamsi bai ba rodi rap sing pangke. Bun an gari ke giding jok phe bani. Krem bangkha dao ning boli de. Jas la thama nang ma. Salai lehengga. Ani gari ke saku kla jang nang de. Nengko. Ang saku kla ka. Kami bangkha dao boli de. An khamai jang dukhu jasi si ansarao khe phurur ba ringya ringya phurur riya ba khe. An sai ban la ang ban la gari bai mana. Rao kha ning de. An khamai an mehenot ni khamai jang sang brai la ba. Ang lago rasrang pake nin khamai jang ning brai la kal hat spa. Ang de rasrang ba je ke de tende, jo balai bisa jauh ya, buru balai bisa jauh ya, ne mas jauh ya ne, bu joi joi dong, apa pai pai dong la sende. Rao kha ning de. Rao kha ang lai school ha lai, tip malai khe dong ba lai thaiba student rao bang bus bang mok bang gila khe bang min thai kha. Ang la lai sin kha ta, mok ang la khe bang lai sin kha. Ode jang bo, thu bu jik lai kha thu sika de. Ang bo, lai ma sipa se, lai thai ma sipa se, niske beri jadu nai pa niske mlau pa de. Lon la kha de se min thai ya bang khe.